Tes, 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 tes. Wuh! Tidak besar. Tes, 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 tes. Woi, iyalah, iyalah. Iyalah, malah. Bersama sebab konsep stripping di arah persimpangan Rozhok. Itu dari Dream Limit masih. Susah, Arif, kamu sambil nak gerakan ko. Terlihat semangi setia sendiri ternyata. Scrapping manja. Gitu sih. Mana sih? Tes, 1, 2, 3. Tes, tes. Untuk Rozhok di sini tim Dream Limit dengan tiga orang, tidak nyangkut. Karena itu tun Jang kute. Itu miling Jang bae, anak piyo ade tim Code Quarantine. Tim manja, RFS, Red Rabbit, ya, tim. Tim Jang. Harus lagi ya. Down yang dilakukan oleh BJ Bad Boy menggunakan Kar. Jibeak basi-basi, ini masuk rame. No, kayak yang pakai kawat. Nah, sejam bae. Wis, teko. Casting bae, casting. Caster bakal nanti caster sesungguhnya. Ini masih strategi dalam game. 20 V angry. Lancelot, Luffy. Season Lemah, calu bae. NDI khusus ini. Masih akan terjadi kontes antara RZ Legend dengan BJF Fearless. Garis pengambil keuntungan, iya. Data. Baru kurang besar. Dia demi lain, Rip. Dah demi lain, Rin.